بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Imennayen-nneɣ, timennayin-nneɣ iɛezzan, agdud n tbadut n tmaziɣt, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Issusem-iyi ad didun nmaggar tiklit yaḍnin, ɣ usays ad nuli min gas wassaɣ Tifawt n wulawen. Asentel n ɣass-a d iɣsa Sidi Ṛebbi, rad nsawel f dikr Allah. Dikr Allah, ddikr. Anma tiɣilad seg zzum n lḥelqa n ɣass-ad d tfurat-nneɣ. Mas lxaṭer-inu ixṣer, ksuṭeɣ. Ur tksuṭ yat, rad tnejḥed. Ɛemmer ka lqelb-nnem s Ṛebbi, twekkelt fell-as. وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Ar s-s itteṭma'an lqelb, iga yat lḥimaya meqquren i bnadem. Iɣ a yettdekkar Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala s yiles-nnes, ad itteḥyu lqelb-nnes. Ma igan lḥukm n ddikr fi lislam? وكاين السبب علاش عندنا غرسوا بزاف، اللي غير تسا تديروا الذكر شوية. Ɣikelli s awen-nniɣ a aytma d istma, asentel n ɣass-ad iga-t ddikr, dikr Allah. Ddikr n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala iga yat tɣawsa bahra istawhemman i ufgan. Ma iga lmeɛna n ddikr n Sidi Ṛebbi? Lmeɛna n ddikr n Sidi Ṛebbi, ad bedda yili Sidi Ṛebbi ɣ wul-nnek, ad bedda iḥaḍer ɣ lqelb-nnek, ad bedda tessent is illa did-k, is iḍuf-k. Ḍḍedd n ddikr ma tt-igan? Lɣefla. Lɣefla, meɛna bnadem ar itettu. Ar t-tettawi ddunit, ar t-ttawin lumur n ddunit, tettawi-t luqt, imma ɣ lumur n ddunit, ittu walli t-ixelqen. Han ddikr n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, nettan a yakkan taḍfi i tudert-nneɣ, ula i ccɣel-nneɣ. Ddikr n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, iweṣṣa fell-as Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an Lkarim. Inna Sidi Ṛebbi ɣ Lqur'an Lkarim: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا عظيما. يا أيها الذين آمنوا، ay mumin, اذكروا الله ذكرا كثيرا. Aras ad addrat Sidi Ṛebbi ذكرا كثيرا. ذكرا bi meɛna ur ili lḥaṣr. Ukan ddikr-an illa s yiles. Ɣayann a f inna: وسبحوه بكرة وأصيلا. Ddikr s yiles, ma tt-igan? Ttesbiḥ, tteḥmid, ttehlil, ttekbir, سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وسبحوه، أي سبحان الله، بكرة وأصيلا، zik ṣṣbaḥ d tdeggat. هو الذي يصلي عليكم، han Sidi Ṛebbi ar fell-awen ittẓalla. Ukan taẓallit n Ṛebbi f ufgan amumen tga yat ṛṛeḥmt, tga yat ṛṛeḥmt, tga yat lmeɣfira n ddunub. وملائكته، lmalayka, taẓallit n lmalayka f umumen ittdekkaren Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ar as-stteɣfaren Sidi Ṛebbi, ar ttinin, ar as-ttedɛun, ar ḍalaben Ṛebbi ad as-iɣfer. Idan, han layat-ad lliɣ ittamer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala amumen d tmumint bac ad addren Sidi Ṛebbi, ar ttdekkaren Sidi Ṛebbi, ad titga yat lamer bahra iẓilen, ixeṣṣa kra igat yan gi-ɣ a iḥaseb agayyu-nnes, ass-nnes lli izrin. Mennawt twal ay isebbeḥ Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Mennawt twal ay ikebber Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Mennawt twal ay yenna la ilaha illa Allah? Mennawt twal ay yenna walḥemdu lillah? Ar izruy ufgan ass kullu-t, ur jjun tan ay yenna subḥanallah, wala lḥemdu lillah, wala la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Wanna ittẓallan taẓallit-nnes ɣ luqt, labudd ay ittedker Sidi Ṛebbi, acku taẓallit a nn gi-s tafat ttesbiḥ, tteḥmid, ttekbir, ttehlil. Allahu akbar, netta a s nekcem s tẓallit. Subḥanallah, ar t-tettinit ɣ rrukuɛ, wa biḥemdih. Subḥanallah lɛaḍim, subḥana Ṛebbi lɛala ɣ ssujud, taẓallit f Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lhaylala, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Ar tin tafat ɣ tẓallit. Ukan iɣ da ikemmel taẓallit, lawrad, iɣ nkemmel taẓallit, maci bnadem ad ukan yini السلام عليكم, inker ar itɣir, imigir d ṣṣebbaṭ, imigir d lbab n tmezgida, uhu, ixeṣṣa bnadem a isekkus, bac a isyafa latar n ddikr n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣ ugens-nnes. A t-inn isyafa ɣ ugens-nnes. Han ddikr s iles. Yili ddikr s lqelb. Ma iga lmeɛna n ddikr s lqelb? Lmeɛna n ddikr s lqelb, a bedda yili Sidi Ṛebbi ɣ lqelb-nnek, ad tessent is k-iḍuf. Ddaṛaja n tas iga liḥsan. Lliɣ iseqsa Sidna Jibril Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, inna-yas: أخبرني عن الإحسان. Inna-yas: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ad teɛbadt Sidi Ṛebbi zund ukan iɣ a t-tẓerrat. Zund ukan iɣ a t-tẓerrat. Zund iɣ a t-tẓerrat. Ati ur a t-tẓerrat. Ɣ ddunit, ur limer ad t-teẓret. Acku لا يتجسد ولا يتجسم. Ur igi idda zund nekkni. Iga nnur. كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Lmeɛna n wawal, ma t-igan, ad bedda yili ɣ lqelb-nnek, d lɛeql-nnek, d ugens-nnek, han Ṛebbi iḍuf-k. Iḍuf-k. Xtann a mi ttinin lmuraqaba. Lmuraqaba. Idan, ذكر الله بالقلب، ذكر الله s wul, ma t-igan, lmuraqaba. Ukan iɣ dar-k iɣ ilkem bnadem taskfelt-ad, ur imken bnadem a stt-ilkem s wawal. Asi ra yad seqsas, iniɣ-ak aman ikar ad teskert, walakin ɣayan ur ad tlkemt. Lmujahada, ixṣṣa bnadem a immaɣ. Ukan iɣ ilkem taskfelt-an, asi illa ɣ lxir. Ay illa ɣ lxir, ṣafi. Asin, han iles-nnes ra izri s ddikr. Ad nemmet tiɣilat s lmeched n ttemtil bac ad nessen lmeɛna n ma igan ay idker ufgan Sidi Ṛebbi, xuṣuṣan ɣ lweqt n rrxa, wala ḥtta ɣ lweqt n ccedda. Tfurat-a. صدق الله العظيم. Is tfeḍert a yelli? Wa jedda, ur sul dari cahya. Yumẓ-iyi, yekreh wul-inu. Wah a yelli, ma s am iga lḥal? Walu a jedda, ɣir lemtiḥan ad iksiwiden. Yak teḥsid? Yah, ḥsiɣ. Wallah, iɣ ur tumint a fell-am ɛerḍeɣ. Limtiḥan lli tigan, lli ceqqan a yelli, ad tigan d wi n lixert. Iɣ trit ad tsunfut, ɛemmer lqelb-nnem s ddikr-nnes, acku inna Ṛebbi ɣ lktab-nnes: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ssneɣ a jedda, mac lxaṭer-inu ixṣer, ksuṭeɣ. Ur tksuṭ yat, rad tnejḥet. Ɛemmer ka lqelb-nnem s Ṛebbi, twekkelt fell-as. ونعم بالله. Ad kem-yeḥfeḍ Ṛebbi a jedda. توكلت على الله. A fella-m irḍu Ṛebbi a yelli. Hayaɣ nuḍa-d s darun, aytma, istma, imennayen neɣ iɛezzan, tuɣ neḍfar lmeched n ttemtil, nufa-n gis tafruxt-an lli immaɣ-d bac ad tenjeḥ ɣ lemtiḥan, ad trajeɛ ddurus-nnes, walakin tufa-n agayyu-nnes is zunzi teksuḍ. Nekres jedda-s temla-yas aɣaras, ad tɛemmer ul-nnes d lqelb-nnes s Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Ad tessen is a yili leɛtimad-nnes, ttawekkul-nnes f Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nettat ad tesker ɣaylli fell-as illan. Ad teswerruy, ad tejtahed, taqra, ad trajeɛ ddurus-nnes. Taǧǧ lamṛ ufus n Ṛebbi, ili dar-s lyaqin, is Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, is ra yesfalki lɛaqiba-nnes, meɛna nnajaḥ ra yeg nnihaya n ddirasa-nnes. Ɣaynna f nufa tafeqqirt-a lli gan jeddat n tefruxt, acku tga tamɣart lli salan gr-as d walli tt-ixleqn d taẓallit-nnes d ddikr-nnes, ar tṛebbu illi-s n yiwi-s bac ad tg zun d nettat. Tafeqqirt-an tenna illi-s ar tedkar Sidi Ṛebbi. Ma meɛna tedkar Sidi? Ay ili Sidi Ṛebbi ɣ lqelb-nnem, ad dar-m yili lyaqin, han Sidi Ṛebbi ur a kem-iffal, acku tskert ɣaylli fell-am illan. Ukan nsawel f ddikr, nenna illa s iles, illa s lqelb. Lqelb, manik a s itga, lqelb-nnek ay ɛemmeṛ Sidi Ṛebbi, ad tessens is k-iḍuf. Azukan tlkemt taskfelt-an, ar ak-immal Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣaylli ur nessamt. Xaṭer nna mi ttini lmucahada. Ar ak-isfalki Ṛebbi, yeɛni aguns-nnek, ar ak-iɣer tẓerrat lxir ɣinna ɣ illa tḍfert. Han lxir-a ur a t tlkemt s imi. Meqqar ad nsawal min ɣiṣṣ ar ṣṣbeḥ. Ur t tlkems abla s lmujahada ad temmaɣs. Bac a bedda iḥaḍer Sidi Ṛebbi ɣ lqelb-nnek. Hayas, tis snat, ili daɣ ddikr s lɛeql. Lɛeql ma t-igan, a bnadem a yesmurruy, teṭṭent ɣaylli ixleq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Han Ṛebbi inna: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات، الفكر، في خلق السماوات والأرض. Hadi xelq Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Han Ṛebbi, Lqur'an Lkarim, lɛdad n layat ar mman i ufgan amumen, bac lɛeql-nnes ay itelli ɣ ɣaylli ixleq Ṛebbi, ɣ lmalakut n Sidi Ṛebbi. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر. Idan, han ma ra nawi kullu ɣ wawal-ad lli nenna, ddikr ixeṣṣa ay imun d ufgan. Ɣ lqelb-nnes, d lɛaql-nnes, d iles-nnes. Ar naf izd walli itdkarn Sidi Ṛebbi s lqelb-nnes, han iles-nnes ra yezri s ddikr. Ar nttafa walli itdkarn s lɛaql-nnes, han iles-nnes ra yezri s ddikr. Ukan nḍalb i Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ad aɣ isayk afulki. Ra nmmatti ɣilad, aytma d istma, s tannayt n ayt tmazirt-nneɣ. Ḍfurat-aneɣ. Ddikr iga tecɣalt ayyun, ka yecɣel bnadem, afgan, ayyun s lɛibada, da yettɛbad Ṛebbi. بالنسبة للذكر, netta iga yat lḥaja cbaɛ la meqquren ɣ lislam, ar sers iṭṭmaan lqelb, iga yat lḥimaya meqquren i bnadem. Tannayt-inu f ddikr tga hiya annahu, yaɛni, s ddikr a ittili win lkam ger ufgan d Ṛebbi. Inna-k Ṛebbi tabaraka wa taɛala ɣ Lquran Lkarim: فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Iweṣṣa fell-as Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, hati: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ma ngan texḍaɛ s nniyt n Ṛebbi tabaraka wa taɛala, lweqt nna d-tflaḥ s kra n lmuṣiba. Ddikr bezzaf, drus n medden ur ttdekkaren bezzaf, aɣlabiya n medden. السبب الوحيد هو التليفون. Ur a sul nettɛbad, ur a sul neqqra Lquran, ddikr ur illa. Tekcemt s Facebook, tekcemt s WhatsApp, ṣafi, teskkust ar 2 n ḍiyyiḍ, 3 n ṣṣbeḥ, ur a testeɣfart, ur a teqrat Lquran bezzaf. Ad aɣ isamḥ Ṛebbi tabaraka wa taɛala, iḥut la lmeɣfira ɛanna, ur illa yat. Hayaɣ nuḍa-d s darun, aytma d istma, imennayen-nneɣ, timennayin-nneɣ iɛezzan, lliɣ nẓra tannayt n ayt tmazirt-nneɣ. Illa ma yennan han medden ur sul ttuliwin ɣ ddikr. Kra igat yan inna ɣ ikkus, yusi tilifun, isker ttbiḥ. Llan medden ṭṭafen tilifunat, yaɛni tilifunat, ɣa-lli d igran akk ɣ tilifun. Zund kan iɣ d-iǧǧ ak tusit tilifizyun ɣ ugens n lǧib-nnek. Walakin ar tedkaren Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Mačči kull medden gan ɣikan, ɣir hati ur iɛdil ad nettɛemmam. Ur kull medden, ur kullu gin ɣikan. Illa ma igan ɣikan, llan. Walakin llan medden ɣ illa lxir. Ɣayan af nettafa ɣ tannayt n lbeɛḍ n medden, nnan-ak, ar ak-ttinin han ddikr ifulki, iga tɣawsa bahra ifulkin, han wanna itdkarn Sidi Ṛebbi, ar t-ittɛawan Sidi Ṛebbi, ar gis ittafarraḥt, ar ittedkar Ṛebbi iɣ illa ɣ lmaḥal n lbiɛ u cra, ar ittedkar Ṛebbi iɣ issuzaɣ ṭumubil, ar ittedkar Ṛebbi iɣ illa ɣ lxedmt-nnes, wayda-nnes, iger-nnes, ar ittedkar Ṛebbi iɣ illa ɣ lidara, ar ittedkar Ṛebbi iɣ a izzigiz, nḥaḍer i medden, ar ittedkar Ṛebbi mli iffeɣ ɣ tgemmi-nnes, ar kiɣ ilkem tawuri, ukan iɣ tezrit s tawuri-an, ur t-nessaftin ar yaqqra Lquran, neɣ ar ittedkar Ṛebbi, isala ukan lacɣal. Hati, ur imken ad nini han kull, han medden ur sul ssen Ṛebbi, ur a sul teddkaren Ṛebbi, ula imken ad daɣ nini han medden kullu, han lxir illa, han ɣwilli mi inaqqes lxir, ad nas illan. Han wanna itdkarn Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, han Sidi Ṛebbi ar fell-as izzuguz rrḥemt. Acku ɣwalli itdkarn Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, ɣikelli s nenna, a iteddkar Sidi Ṛebbi, lmeɛna n wawal ma t-igan, ar t-iteddkar s wul-nnes iḥaḍer. Ar t-iteddkar s lɛaql-nnes, ar itḍuf lmulk, lmalakut n Sidi Ṛebbi. Ar izray iles-nnes s ddikr. Ar yaqqlay ufgan-an, argaz neɣ tamɣart, s yat tsekfelt. Ar isyafa is Sidi Ṛebbi is dids illa. Ar ittili min lḥalt n lmuraqaba, lḥala n lmaɛiyya. Meɛna didk ittili. Ukan iɣ didk illa, tesyafat is didk illa Sidi Ṛebbi. Acku ar tbedda tadrat Sidi Ṛebbi, ar fell-ak izzuguz rrḥemt. Ɣayan a f inna Sidi Ṛebbi ɣ lḥadit lqudsi: أنا عند ظن عبدي بي. إن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه. Afgan, ad ukan issigut ddikr n Sidi Ṛebbi s iles-nnes, d lqelb-nnes, d lɛaql-nnes, han ar yaqqlay s yat tsekfelt, ar kiɣ isyafa is dids illa Sidi Ṛebbi, lmaɛiyya n Sidi Ṛebbi. Tasekfelt-an a s isawel fell-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lliɣ illa ɣ ugens n Ɣar Tawr. Ɣar Tawr lliɣ nn ikcem netta d Abu Bakr, bedden fell-asen lkuffar n Qurayc. Ikṣuḍ Abu Bakr Ṣṣiddiq, inna: يا رسول الله، يا رسول الله، han mla d is ka ismaqqel yan gitsen iḍarren-nnes, rad aɣ iḍuf. Inna-yas Sidna Rasulullah: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما؟ Yeɛni, ur ngi waḥdu-yaɣ. Han nekkni nga kraḍ, nekkni ɣir sin ya, walakin illa ditneɣ yan, ma t-igan. لا تحزن إن الله معنا. Is ka inna Sidi Ṛebbi ɣikan, is ka inna Sidna Rasulullah ɣikan. Sidi Ṛebbi ar aɣ yeddra, inna Sidna Rasulullah i Sidna Abu Bakr. Inna Sidi Ṛebbi: فأنزل الله سكينته عليه. Izzuguz fell-as ssakina. Ɣayan a f inna Sidi Ṛebbi ɣ Lquran Lkarim: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Awal-ad, aytma d istma, nniɣ-awen tmenna u twal. Hati ur a sers ilkem bnadem s wawal. Hati iga lmujahada. Ay mmaɣ bnadem ay ilkem tasekfelt-ad. A nmmatti ɣilad s taseqsit n ayt tmazirt-nneɣ, naḍu-d darun, ḍfurat-aneɣ. Ad k-tarẓem bibban n lxir, ad k-tehdu Ṛebbi s tarwa-nnk, ad k-tyessar lumuṛ, tyessar tijaṛa-nnek. Ma ki ur tettdekkaṛt i Ṛebbi, ur tettdekkaṛt i walu, ṣafi. Ɣayd kulci iḍyaɛn aɣaras n Ṛebbi تبارك وتعالى. Kra n listiɣfar ur illa. Nra a nssen, إن شاء الله, laḥkam n ddikr, ma tnigan, bac bnadem ad iddu s lqawaɛid, ad issen ma illan, d lfawaid-nnes i linsan, bac kullu ssen medden ma illan. Ma igan lḥukm n ddikr في الإسلام? Ddikr li tt-inn ikkan qbel, ur sul illa ɣilad, ɛlac? Ma igan ssabab? Aseqsi-nu i lfeqqih, huwa, yeɛni, ma igan lḥukm n ddikr. Ukan ssabab ɛlac ad ur illa sul bezzaf, li ɣ tasaɛt-ad idrus ddikr cwiya. Haya, nuḍ-d daɣen, aytma d istma tiklit yaḍnin. Nsfeld i tseqsitin n tmazirt-nneɣ, nufa-n gis is stawhemman s ddikr. Acku ddikr iga tɣawsa bahra iẓin, bahra ifulkin, medden ar teddan s timezgadiwin ar ttẓallan, ssen ma iga lmeɛna n ddikr. Ukan ar seqsan leḥkam n ddikr, xta li bahra, lḥukm li bahra istawhemman, ay yili lixlaṣ. Ay yili lixlaṣ. Ddikr, a gis yili lixlaṣ, meɛna ay iqṣad bnadem s ddikr-an udem n Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ḥta ddikr-an ay yili s ddikr li yedker Nnabi صلى الله عليه وسلم, d ṣṣaḥaba, d أولياء الله الصالحين. Adkar ɣilli nessen, Lqur'an Lkarim illa gis ddikr, netta Lqur'an s ugayyu-nnes iga ddikr, taẓallit tga ddikr, ddikr li ittuchaṛn, inna-t Nnabi صلى الله عليه وسلم, nnan-t ṣṣaḥaba, nnan-t ttabiɛin, nnan-t lɛulama, nnan-t أولياء الله الصالحين. Ay yessen bnadem manik ad t-ittini. Tumma lfawaid n ddikr ggutn, ɣikelli s nnna. Bnadem iɣ a yettdkar Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى s yiles-nnes, ad itteḥyu lqelb-nnes. Iɣ iquwwa ddikr s yiles-nnes ay itteḥyu lqelb-nnes. Iɣ ittdkar Sidi Ṛebbi s lqelb-nnes, han yiles-nnes ra yezri s ddikr. Iɣ ittdkar Sidi Ṛebbi s lɛeqel-nnes, han yiles-nnes ra daɣ yezri s ddikr. Ɣinna f nufa, li ɣa naqra laya li ɣ inna Sidi Ṛebbi: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون، han ddikr. يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Ad ukan tfekkarn خلق السماوات, nnan: ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. سبحانك iga ddikr, illa gis ttenzih, سبحانك, hati ur illi ma k irwasn, ur illi ma didk igaddan, سبحانك. Ukan han bnadem, lfawaid n ddikr, ar tzzugguz ṛṛeḥmt ɣ lqelb, ar tzzugguz ssakina ɣ lqelb, ar nit ittafa bnadem lxaṭer-nnes, ɣaynna d-yuckan ɣ lumuṛ n ddunit, ar t-ittqbal mknna ka iga. Sidna Abu Bakr Ṣṣiddiq ittyussan nettan s ddikr is ar yadr awal-nnes. Lliɣ t-seqsan, inna-asn: nekkin, han nekkin ar sawaleɣ d walli ixelqen, issefled-iyi. Sidna Ɛumar, ur igi ɣikan nettan, iɣ ittdkar Sidi Ṛebbi neɣ ad ittdɛu, ar as kullu sseflidn medden. Lliɣ t-seqsan, inna-asn: bac ad ssnekreɣ walli iṭṭasen. Kra iga-tt yan d nniyt-nnes. Ɣir bnadem ay sers iqṣad udem n Ṛebbi سبحانه وتعالى. Ilin did-neɣ sin iseqsiten n lFacebook. Walli gitsn izwarn, ddikr ljamaɛi. Ma iga lḥukm-nnes, bimeɛna iɣ man medden ar ttdkaren Sidi Ṛebbi, illa gis lxir iggutn. Acku ar ttmunn medden, ar ttcejɛen ingratsen, ar ttdkaren. Han ddikr ljamaɛi, hati أولياء الله الصالحين, d lɛulama-nneɣ li zrinin ɣ timizar-nneɣ, tamazirt-nneɣ-ad li igan tamazirt n Lmeɣrib, han ar ttmunn lɛulama d أولياء الله الصالحين, nettni ay ismann medden f ddikr. Iɣ man medden ar ttɛebbadn, ar ttdkaren Sidi Ṛebbi, swa kan ɣ tmezgit, neɣ d ɣ zzawit, neɣ d ɣ tigemmi, yuf ukan ad munn ar ttdkaren Sidi Ṛebbi, neɣ d ad munn ar ttjerramen ɣ medden. Ddikr ljamaɛi iga yat tɣawsa bahra ifulkin. Tiɣri n Lqur'an jamaɛatan tga yat tɣawsa bahra ifulkin. Lɛadad n medden ay ḥsan Lqur'an Lkarim ɣir s usfeld, ar ttkuyusen, munn, ar sflden Lqur'an 20 ɛam, 30 ɛam, sslukat, kra iga-tt ayyur sslukt, ukan willi ttmunnin tamunt-ad, hati tamunt n lxir, ad ten-isserbeḥ Ṛebbi, ad aɣ-iscrek Ṛebbi did-sen ɣ lajer. Aseqsi wis sin: nikk ddikr s tutlayt n tmaziɣt, neɣ d tutlayt بغير اللغة العربية, iɛdel? Yah, ddikr n Sidi Ṛebbi s tutlayt n tcelḥit, tutlayt n tamaziɣt, tutlayt n tarifit, tutlayt n, yeɛni, kra, acku tutlayin gant laya n Sidi Ṛebbi سبحانه وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. Han iɛdel, iɣ man medden li ssennin ɣir taclḥit, ad swa ar ttɛebbadn Ṛebbi s taclḥit ɣikelli ad lli nessen nekkni ɣ timizar-nneɣ. Ad aɣ-ismun Ṛebbi f lxir, ad aɣ-ihdu Ṛebbi s lxir, ad aɣ-ismegger Ṛebbi ɣ tsaɛt ifulkin. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.